Makan, kau makan dah. Alah, kena pandai mana ni. Belakang itu, belakang itu. Viral kamu. Penggal kuku, aduh. Nah, nah, ini. Ini tambah. Ini bae dulu. Mana itu ya? Dek, dek. Mumpung dia dah baju laban dah jauh tu, dek. Kawan kamu ni. Oh. Orang yang dari itu. Bilang ke anu bae. Viral. Ada anu di dalam. Pilih. Atau di orang muda ni anu dia. Bau ini bayar lagi utang kalau dia tak lagi. Hai. Oh, ini nak. Nah, inilah. Inilah kan begini. Ah, silon ini. Nah, nah. Nah, kita jalan, boy. Cek begini hanya. Kamu nih duduk sini ya. Dek, pakai gula ini, dek. Jackson, oi, mantap. Mana rombongan penyanyi-penyanyi Pantura di belakang tadi? Nasi padang udah mantap. Dukung channel di belakang tu, kan? Bintang Panturanya masih belum lagi. Minumlah, ya. Ya, aku minum, eh. Nyogok rokok jadi dulu. Bubur ikan. Untuk orang sibuk kan. Mau malu tunjuk tangan di sana. Baiklah, kamu silakan Coca-Cola. Buat para undangan, sediakan dua meja, namun porsinya sama. Bujangan, mohon bantuan. Jadi, kepada bujangan, anak-anak kami yang masih bujangan. Udah pindah galun, dek. Ayo, sapu ni, ko dia. Bakti, main tenang juga. Asal dulu. Hah? Apa ni anak dia ni? Ini loh, keluar. Ini kami. Kena gulai. Eh, keren. Lantak kalau baju kuning, baju kuning, kain wayan kusur kali. Ah, kasih, kasih, doyan aku ada baju kusur. Naik ke atas panggung. Jaket kuning. Gila, gila. Mana Andre? Itu padahal. Oh, cair semua. Wah. Woi, woi. Banyak omong. Ai, kabatin rona mata. Aku enda undangan lagi ke sini. Kalau dikira di tuan rumah, apa beri nyanyi. Nah, inilah. Kau. Pada undangan itu rumah kita. Apa yang terpakai dulu? Kadang ditinggal lagi. Apa? Terus siap. Terus, silakan. Untuk lagu selanjutnya, perwakilan dari Tebat Gunung, kami persilakan. Saja pulo. Cek lagi dia. Yang ini kita langsung bae. Panggil Sandi Tanjung Cermin. Sini, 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 yang untuk kelumban. Ijo. Boleh sebenarnya, boleh. Sabar, Yang, eh. Oh, iya, jangan. Oke, ada. Lagu kayak apa ini? Apalagi nama lagu cakap burung putih ini. Biasanya bubur tuh, ya. Nela 14 kali nunjuk tadi, kau balik, ai. Udah. Nah, dia udah jadi tadi kalau ada tiga. Tahu. Oh, iya. Tadi sumpah kan kalau di sini. Dulu, eh. Oh, asyik lagu ada setan. Menghibur pengantin tentunya kalau di sini. Nah, ini pengantin boleh juga menghibur kita nih. Tapi ini adik kami ini. Makan kambing itu. Kambing itu. Bukan. Kalau dia tarik seorang naik ke bawah. Maksud dia. Kami ni kan, kami balik kami. Ngambek, eh? Ngambek, ngambek. Tahu ini, woi. Sengeri ke, Roy. One, two, three, four.